Saj Manin. Saj Manin, yom da ana yau rafa umon fok. Once upon a time, I was the man who brought them where they are now. I was the only man with social media al banadu Clubhouse al rafa umon fok, Saj Manin, banadu Aparak. Al bagul gal umon gaid masal Denga. Gal, they are young Dinka. We are young Dinka. We here to protect Dinka. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. You are protecting nobody. You were somebody because ana kan gaid fi mahal dak. Remember when ana kan fi Clubhouse? A kan dung jana mo ke pek fi social media ini de. Lani chi dung liel ni man jana mo ke pek fi social media lele. When I was fi Clubhouse, nas de yau call ma Doctor Okony, Doctor Okony, Doctor Okony. Nas jamu de, Doctor Okony, Doctor Okony, kan Doctor Okony ji fok. De munu al ma barif kalam ne fi Clubhouse? Min ma ne ji ze de. When they see me, ana gaid tet de, kede jib Doctor Okony fok. Doctor Okony to update us. Jib Doctor Okony ashan worina mashi shunu fi Junub. I was the only source of news bitom. Ana kan bas el zol indu knowledge fi mahal dak. Nas de koj de, Saj Manin banadu, nas de koj de. Nas Wilson Lwal de. Nas munu dak de. Nas Saj Manin zat ma indu ay haja. Wa alele de, ashan ana ma fi nak de. Aparak de waga kalas. De munu al gade kush fi Aparak alele? De ma de Denga bara bas, de awlad ta Denga. When I were there, awlad ta Nuer kan baji. Awlad ta Equatoria kan baji. Aparak de biga national, bita nas kulum. Lakin wokit ana fat, Aparak de waga. Aparak de waga. So somebody told me that gal, those people are not happy with my video. Of course. How should they be happy? How should they be happy? Che dung jana mo ke pe ku social media. Gal ana wagif ma Nuer. Yeah, ana wagif ma Nuer. Ana wagif ma Nuer ze yom da ana wagif makum. Yom da ana yau kan wagif makum. Wokit kan der niku Denga tamam fi Aali Nil, ana yau kan wagif makum. Kede amshi shuf video bitai bita Afadang de. 100,000 supported by Afadang. Wokit kan der niku Denga, ana yau kan wagif makum. So make no mistake, alele, ashan ana wagif ma Nuer, ana mashi ma Nuer tawale. Ana mashi ma Nuer forever. Ashan Denga de ma yakun gilada fi Junub Sudan. De ma, it's not only them. It's not only them al ma maksud le shukul bitai bi bid fi live video ini de. It's not only them. De Denga kulu be rais bitam Salva Kiir. Denga yom da de, they were clapping for me. Min ma Doctor Okony, when I come to live video, Salva Kiir bagul le Juba kulu iwugifu ajat. Iwugifu ajat fi J1, ile kudu live video bitai. Riek Machar bamshi sijin, munu bamshi kede. Ah, wallahi, wallahi de zol gade kalam kalam tamam. De yau zol shatir min Shulu kulu. That's what they been saying. Lakin asa lo galu le Denga, galu le Denga, that's, you fuck up. Ajat de gade amalu de ajat batal. Ah, la, la, zol ma kwes. Ah, zol majnun. Ah, zol homeless. Ah, zol, ajat de kulu ma shagal. Denga mashi tet. You going down. Hukuma ta Denga de, ana Doctor Okony de will make sure ma fi haja banadu hukuma ta Denga fi Junub Sudan. Watch and learn. Aja bagulu hukuma ta Denga. Hukuma al bafdal fi Junub Sudan de bikun hukuma ta 64 tribe. I'm not Pagan Amum. I'm not Lam Akol Ajawin. I'm not Emmanuel Ajawin. I'm not Edward Ashek. Ana ma tarasini. I'm none of these motherfuckers. I'm wise. I'm wise than all of them. I'm wise. So what I do here fi social media ini de, binta, binta min de, I will make sure that ma fi hukuma ta Denga tani fi Juba. Yafdal hukuma ta Junubin. Hukuma ta Junubin kulu. 64 tribe. You know? So, utum Denga de, ya, continue ma garbage bita, wallahi ya, Doctor Okony, Doctor Okony de, kalas. Ana inta minkum. Asa Nuer biga go ziada because of my support. Lano, why you hate? Le Nuer ma bamalu support? Let me count. De kam nas gade amul support le hukuma ta Denga de. Uganda gade amul support le hukuma ta Denga. Dam Sariya gade amul support le hukuma ta Denga. 63 tribe, kulum, 64 gabail. 63 tribe gade amul support le hukuma ta Denga. Gurush bita Junub Sudan. Gurush bita Junub Sudan gade amul support le hukuma ta Denga. Oil bita Junub Sudan gade amul support le hukuma ta Denga. Aja de kulu ya akwana, lo Nuer laga support zol wahid bas banadu Okony min Shiluk. Yau bi kili Denga ma inum. Damn. El bi kili Denga ma inum bas de Doctor Okony. Lanu Doctor Okony gaid yagul hagiga bas, umon ma dair hagiga da. So what the fuck it is? Huh? Denga de, a jat ta doula kulu gaid fi yad bitak. Gaid amul ta support be tayarat ta Uganda. Wa ita ma bagder Nuer. Ita ma bagder Nuer. Kulu kulu, never in your life. Lanu Nuer de rujal. Nuer de rujal. Nuer de ma nuswan. Nuer are the men. De rujal. Shuf bas al gaid shakal ma Denga bas. De Nuer basit bas. De Nuer sugar kede bas ya hu gaid shakal. De ma Nuer kulu. De ma. Lo Nuer ja kulu, Denga bara al bara fi Junub. Lo Nuer ja, Denga de bi gum kulu fi Junub. De Nuer basit bas asa ya hu gaid tala din Denga. Al gaid tala din nas kulu. Gaid tala din Uganda, gaid tala South Sudan People Defense Force, gaid tala dinu, ya hu dak, tala dinu fi Jualau. Yom dak fi Nasir, katalu uman kulu, ruf be mujur bitam da, chama chur. Mujur chama chur. Mujur chama chur. Denga chama chur. They, when you know, now they go where deal kede. That's Nuer de are the warriors. The true definition of warriors. Wa Denga is shaking. Denga is shaking. I'm gonna correct nas, anybody that need to be correct. No, don't worry about me. I'm doing well. I'm doing well with my brother. An gad chema nyal ka Nasir. An kun gad chema nyal ka Nasir. Ma fi haja bafrik ana ma Nuer kulu kulu. We will make sure that hukuma ta Denga de, kede dung jang de mo jepek. Wa fi social media asa de, kede dung jang de mo jepek. Ma fi Denga gaid kalam media. Wa SPLA-IO, wa ma Gangdor Kiir, ma White Army, ma Ter Chuong, ma Gojam, gaid tala din Denga fi Junub, ma hukuma bitao kulu. Wa ana gaid tala din Denga fi social media, fi social media, fi social media. So, badal na amal talata video fi yom, I will do 10 video, 10 video, 10 video. Coming day, I will do 10 video a day. Ma ta kore sakit. Lisa ya Denga. Ashan Denga da de. Sajmani yom da de. I know walad de banadu munu de. Young Nation de. Uneducated young man, very stupid. Zol bi kalam haja ta gabail bas. Ata when I was fi Afara yom da de, he is very jealous of me. He was very jealous of me. Sajmani banadu Young Nation de. Akar zol bilid. Akar zol bilid. And he tried to give a name to himself. That's Young Nation barif de wara. De kalam farga. Young Nation ma barif ay haja. Akar zol sajman. Shuf walad de banadu Anyar de. Walad ta Malual banadu Anyar de. Mitiang Anor de. He is more 10 time better than him. 10 time better than him. Lo fi zol fam, fi zol indu haja fi muk bitao, fi Afara kulu, de zol banadu Jamus, min Malual. De Jamus barau bas. De Jamus barau bas, you know something. Fi mahal kulu. Na de Akoi de. Shuf, shuf, shuf Akoi. Shuf shar ta Akoi. Shar ta Akoi de, shar ta zip bitai. Shar bita Akoi de, taluk, taluk sakit. Sharu de, shar ta zip bitai. Galu de kalam ma Nuer. Wa de kalam ma Shuluk. Shuf Wilson Lual de. Al ba galu banyi jeng da fa da. Akar zol bilid. Zol mara bitao gaid dugu bas, mara bitao gaid dugu. Nasib bitao gaid dugu, walad banadu Nyok, Nyok gaid niku tamam. Aku mara bitao, banadu Nyok gaid niku tamam. Tala dinu kede de, be kalam farig bitao de. Nyok gaid gole lau fuck you. Ita ma mo god ma ukut bitai and you running your mouth. Kalamu gaid kalam fi did ta Nuer da de. De kalamu gaid kalam fi did bitai. Nasib bitao. Tala dinu kede, Nyok niku tamam, de Nyok mashi Marine, US Marine. Ma gaid kalam mau. Nasib bitao. Someone I know very good. Sajmani banadu zole. Al banadu, yom da u kida na ana kan gaid bi Fenyi Do de, bi mal ta kura bi Fenyi Do de. Ana kan gaid alab fi team ta Block 1. Gad nya yuan. Beg. Gad nya yuan. Lo ana mafi, team bitana fi Block 1 ma bi kuj bi midan. Team bitana ma bi kuj. Ana arba bas bi team. Ana ma George, wa Yul, u walad banadu Kur. Ana arba bas fi team, team bita Nuer kulu. National team bita kura gadam. Ana yo difa fi Block 1. Nas de nas Wilson Lual de ma gaid kalam bi Fenyi Do, fi mahal shabab. They don't talk. U kida na ana kan gaid furij banat. When we dating girl fi Fenyi Do de, ana ma gaid shufu uman. Nas ana baruf yom da de banat, banat al kan gaid kalam yom da de fi Fenyi Do de. Bit de Nyok Hassan de, Nyok Hassan de. De yo kan leader bita banat. Nyok Hassan utum gaid shufu de fi Europe da de. De yo kan leader bita banat bitana kulu fi Block 1. Leader bita banat. Nyok Hassan de al gaid shufu fi live video de, de ma bit sakit. A very strong girl. Wakit da de nas Wilson Lual de ana ma baruf uman. Ana kan monitor, monitor. Alfa, alfa. Alfa min grade 3 le grade 4 le grade 6, la de grade 7. Alpha. Monitor. Nas Paul Job de, ustaz bita geography fi ini. Paul Job gaid ini fi Nebraska. Paul Job. Ma baruf lo gaid fi Lincoln wala gaid fi Omaha. Ustaz bita geography. Nas ustaz Gadasha Abaj. Ustaz Gadasha gaid ini, ada Doctor Okachang, Doctor Ochang. Ustaz Gadasha. Nas ustaz munu, banadu munu. Ustaz Tasha Abaj yo kan galala manone. So Doctor Okony, not just Doctor Okony. I'm a leader. Leader, mu sakit de. So nas Wilson Lual de, sajaman de, nas Wilson Lual de, de wasak sakit. When they talk, forget about zol banadu munu, metektek. Yeah, yeah. Doi banadu metektek da. People bita al banadu Nyikang. Nyikang. Lo waladu metektek de, bidau fi bar. Bida ja yuar yer. De Nyikang. Nyikang bita Shuluk de, zol rasu kebir, zol guser, wa ja yo banadu Nyikang. So zol banadu metektek fi rasu de, Shuluk ma bogod. La ja yuar yer, min ma waladu la gaw sa ma der, u ma der kun tawil. Zol gaid rabau for 10 years. 10 years, lisa gulung gulung ze de, ze kura. Yala Shuluk bamsuku tawali bidau fi bar, bida le kusuma Nyikang. Nyikang alela de yo der kalam ma Nuer, der kalam ma Nuer. That's why I came to social media. Ashan badung jana moj ke pek. Lana Nyikang ze de bakalam ke ma Nuer. Nyikang de metektek de bakalam ke ma Nuer. Shuf sharmuta de, sharmuta al banadu munu de, sharmuta banadu da de, doi tana da de, Abu Chankit. Al banadu Akol de, kan ita shuf shikil ta Akol kwes. Akol de doi kaman, dahar bitau guser. Dikatur biga taban be kalam Akol de fi mustashfa fi America. Amaliya kul ma yom. Amaliya kul ma yom. Mara amalu de Turki. Turki. Yo gaid ishitim Nuer. Gaid ishitim Nuer. That's why I came to social media, just badung jana moj ke pek, lana Nuer nas musakin sakit. Nuer nas der kalam agag bas, nas ma ishitim, kina bi kwes shunu kede, no, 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 bana kwes. Badung jana moj ke pek, lana uman gaid ishitim. Rais al gaid fi Juba, al gaid dor de, ta, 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 de ma rais bita Nuer, de rais bita Denka. Le ishitim Nuer? Rais al taban de fi Juba de, al karab Junub Sudan, de ma rais ta Nuer. America gal de Nuer yo karab dola. UN gal de Nuer yo karab dola. African Union gal de Nuer yo karab dola. De isum shunu? IGAD gal de Nuer yo karab dola. Really? De kalam bita Denka. Gal America gal de Nuer yo karab dola. U IGAD gal de Nuer yo karab dola. U UN gal de Nuer yo karab dola. U Canada. Get the fuck out of here. De munu amal lahu sanction, de ma Denka? De munu yo rais fi Junub Sudan? No, de kidib bita Denka. U kidib de Nuer ma bagder ijawabu. And Denka bi win fi social media. That's why I came here, la, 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 ba moj ke pek, lana UN gal de Denka yo karab Junub Sudan. America gal de Denka yo karab Junub Sudan. Pope fi Rome gal de Denka yo karab Junub Sudan. Canada gal de Denka yo karab Junub Sudan. African Union gal de Denka yo karab Junub Sudan. IGAD de Denka yo karab Junub Sudan. De Denka yo amalu sanction, nas Makuei de, sanction, sanction kulum. Why? Lana uman yo karab Junub Sudan, uman yo indu hukuma. So, de ma Nuer. That's why I came to social media, badung jana moj ke pek, lana kaj kedid, kaj kedid. U Nuer ma baruf kidib. Nuer gaid ishuf Denka kede gaid kidib, wa jang gal, lagana kaj, lagana. No, we have to respond. Lana kaj ni jang lo ma amalu respond, they will think that is okay. No. U ja ben social media, ja dung jana moj ke pek. U Nuer alela, Nuer gawi fi social media, ma fi zol babaj Nuer. U Denka ma fi. Kena ya moj ke pek dung lel nyaman jana. So, yal sharamit de karuma ni kalam. Yal sharamit bita Denka de karuma ni kalam, let them cry now de. Okony, taal fi Juba. No, suck my dick. Taal fi New York. Come to New York. Come to New York. Lo fi jana sharmuta u rajil, taal fi New York. You will suck my dick. Juba de. Yom Nuer bikun rais fi Juba, ana ma fi Juba. Changa ba Nuer bena la kwar fi Junub. Yom Nuer bikun rais da de, ana bakun fi Juba. Juba de ma de dola bitai. Ana bakun fi Juba. Lakin mujrimin ta marisa de, nas Salva Kiir, u nas Sultan, al akulu gurush ta jesh de kulu de, u jesh ma indu mahiya. U bet bitau yo gadan bas, nas Makuei bas, swalik de kulu yo lisa hukuma fi Juba. No, fuck your government and fuck Juba. Ana ma, de shunu al ma fi New York ini de? Kus fi fi New York. Gurush fi fi New York. Good life fi New York. De shunu fi Juba da I will go do in Juba? De shunu Doctor Okony bi amulu fi Juba? Gurush da gaid namsuku bi shugul bitai de, Salva Kiir ma indu. Illa Salva Kiir de sirik. Illa Salva Kiir de sirik. Gurush bitai, bita bi-weekly, bi-weekly. Salva Kiir ma bamsuku. Mahiya bita Salva Kiir bisit min mahiya bitai. Bi-weekly, 2 week. Gurush de bamsuku 2 week. Dollar fi America hina de. Lo Salva Kiir mafi gurush bita